Oh, sige, sige, pag-ampo, sige. Yun na, pray sa. Ay. Dili lagi. Dara mo ka. Ay, na ba? Sige, pag-pray, pag-pray. Masakit. Pag-pray. Lord, tabangi ko, Lord. Uy, kaya. Uy. Ano to? Mas, mas. Na, masulod ng doktor ron. Pag-ampo ra lagi, ay lagi tan-aw. Ay, tan-aw ko. Lord, tabangi ko, Lord. Ah, kay no, sana ko na lang, Lord. Sige na. Sabay mo, hapit na. Nang sa mga, yan. Ay, hapit na. Na, pag-ampo ra. Bagay ka ka. Oh, sakit na. Na. Ay, doy. Bagay ka, bakit? Oh, ay, man na. Ay, naa ra di ay. Wala na, wala na, wala na, wala na. Wala na, wala na, wala na. Wala man na mauti-utin gud. Ha? Wala na, wala na. Kaya ito, pupuan mo, Tin. Pinahig niyo, bakit? Wala na, wala na. Wala na, wala na. Patay na, wala na, yun na. Patay na, wala na. Dili, di ba ka mamatay gud. Gituli ra man ka. Uli, ano ka? Baba na ko, anak! Anak, anak, dili ka. Pag-ampo lagi para dili ka. Lord, tabang, Lord! Lord! Ay, ay, ay. Ay, wala ra, oy, Jesus, wala ra. Ay, Diyo, ay, Diyo. Ay, isog kaayo, oy. Ayaw na, eh, basa. Mana, ayaw ka. Ay, human na. Ako na, mana, ito. Mana, mana, mana. Human na, oy. Hindi, palitan ko ice cream, ah. Oh, ice cream, oh, balita. Ice cream, Jollibee. Ay, Jollibee pa. Ay, Leo. Jollibee pa. Ay, Leo, Leo, Leo. Pag-pray lagi. Pray, pray, pray! Lord, tabang, Lord! Lord, Lord, Lord! Ano to? Ayaw lagi, paluta! Okay! Ano, ano, ano? Humana, oy! Ano, ano, ano? Ayaw, ano sa? Humana, humana. Ah, si CJ gani, wala gani hilak. Ano, pagkita ko? Humana. Oh, sige, talaga. Ayaw paluti lagi! Humana. Ayaw paluti lagi! Humana. Ayaw lagi paluti! Humana. Ayaw paluti! Wala, wala. Wala na man gipalutan. Tayo na, tayo na, humana. Gitahi na lang na, be. Nuli ba? Ah, di jud ta mahuman ani ron. Patay na, patay na, na. Sino ko? Hindi ko. Namatay na ko, namatay na ko. Liwata ato yun. Namatay na ko. Liwata ato. Namatay na ko. Patay na ni, Lord. Patay na ni, Lord. Wala na man ako ni Papa. Oh, eh, yung sige. Wala ang utin! Utin! Ano utin? Ano utin? Ano utin nako? Wala! Ayun, sa balong. Papa! Namatay ang gawin. Ano utin nako? Ano utin na ako? Uy, yun na. Lord, Lord, tabangi ko, Lord. Lord, Lord, tabangi jud ko, Lord, ha? Wala, dapat na yun, Lord, Lord, ha? Lord, tabangi jud ko, Lord, ha? Lord, Lord. Hinaya ra, atoy. Tabangi jud ko, Lord, ha? Wala, wala, wala. Wala juy sakit. Isog kaayo, oh. Lord, nabayi na lang ko! Lord, nabayi na lang, anak. Nabayi na lang daw siya. Dito na. Ay, ayaw, ayaw. Nabayi na. Ay, naputan ng dugo. Di, di, di. Ay, tan-aw. Ayaw lagi tan-aw. Ano na, sige. Ayaw! Dugo mo na siya. Ayaw! Tamo, dugo jud na ro. Ayaw! Ayaw lagi! Lagi. Nakaw, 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 nakaw. Ay! Agay! Lugay da! Sakit na! Lugay! Buy-i na! Buy-i na! Buy-i na! Buy-i na! Mabangon ka, mainom ko! Uhaw ko! Uhaw ko! Litay! Ah! Litay! Agay! Agay! Wala! Agay! Ginatahi na! Ginatahi na! Ay, sakit ang tahi! Agay! Agay! Wala, eh, wala, eh. Agay! Di mo ka mag... Agay! Di mo ka mag... Agay! Ah! Dito! Agay! Ay, di mo ka mag... Sakit! Sakit! Ako na, wala na, mainom ko tubig! Karon lang, karon lang. Matapos, painom ka ng tubig. Agay! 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 Wala na, wala na. Agay! Agay! Sige na! Hindi na pwede dira! Sakit! Ay, sakit! Tama na! Tama na! Okay na na, Meg. Maghibi-hibi ka na. Tapuson na lang, eh. Tapuson na lang. Tapuson na lang, tapuson na. Ah! Ah! Ah, pwede na maghibi, ah. Waay ka problema, tama na maghibi. Tama na! Oh, sige na. Tapuson na lang, eh. Tapos na, gamay na lang gid. Ah! Tahi lang na iya. Hindi na pagtanduga diri ang kamot ko, ha? Ah, hindi pagtanduga. Manughuman na, manughuman na. Ah, te, okay na. Hindi pagtuluka kay mahibi ka, Meg, karon. Agay! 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 Waay, ah. Sakit ni, sakit! Agay, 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 agay! Natural lang na iya. Agay, lugay po to nga mayo. Sige, para namin pagtahi. Oo, di ba? Agay, balik ko. Aray! Wala, wala. Hindi lang bala pagtanduga diri. Agay! Pamitsara lang bala nga pangaluyag ka? Agay! Hindi ko kapangay! Ah, lapit na lang. Isa na lang, isa na lang. Ah, isa na lang, isa na lang. Ay, ah, isa na lang. Tama na, oh, na. Oh. Tama na! Oh. Tama na! Tama na! Hindi ko na kaya! Agay! Agay! Hindi ko na kaya! Hindi ko na kaya! Wala na, ay, hindi na tapuson. Agay! Hindi na lang tapuson. Hindi na lang. Hindi na, hindi na! Hindi na, hindi na! Hindi na tapusa! Hindi na tapusa! Agay! Hindi na! Hoy! Stay! Ah! Mag-isip ta karon sa Ah, kumuta lang ko, kumuta lang ko. Isa na lang gid. Ah, last na lang. Isa na, last na lang. Mautod gid na karon mo. Ah, wala. Hindi paglatawa, hindi pag-utong. Ginhawa, ginhawa. Oh, good, good. Very good. Okay na, okay na. Hindi mo kami. Isa na lang. Hindi ko na kaya! Hindi! Tama na! Oh, hakos lang kay tito, hakos lang kay tito. Oh, good, good. Oh, wala na, okay na, isa na lang. Ang lubi, birhen. Isa na lang? Human, okay. Isa na lang? Oh, isa na lang, isa na lang. Isa na lang, hindi na tulo. Tama na. Isa na lang, isa na lang. Gamay na lang gid. Gamay na lang gid. Tulo na lang, day, baby. Agay! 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 Wala, eh. Agay! Wala. Agay! Sakit na! Sakit na! Agay! Agay! Hindi na na pagtahi! Ah! Agay! Agay! Ayan. Wala na, wala na, Meg. Wala na, wala na. Okay na, okay na. Ah, meron pa. Wala ba? Isa na lang, isa na lang. Masuka! Wow! Madupla ko! Agay! Madupla ko! Madupla ko, nanay! Madupla ko, nanay! Sige, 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 sige. Agay! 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 Hindi ko na! Hindi ko na! Gamay na lang, gamay na lang. Gamay na lang. Gamay na lang, gamay na lang. Ka, promise kamo, bro! Ah, promise, ah, 1 to 10 na lang, eh. Tama na!